Gospel for the day, Luke chapter 15, verses 1 to 10. Luke chapter 15, verses 1 to 10. The parable of the lost sheep. Now the tax collectors and sinners were all gathering around to hear him. But the Pharisees and the teachers of the law muttered, "This man welcomes sinners and eats with them." Then Jesus told them this parable. Suppose one of you has 100 sheep and loses one of them. Does he not leave the 99 in the open country and go after the lost sheep until he finds it? And when he finds it, he joyfully puts it on his shoulders and goes home. Then he calls his friends and neighbors together and says, "Rejoice with me, I have found my lost sheep." I tell you that in the same way there will be more rejoicing in heaven over one sinner who repents than over 99 righteous persons who do not need to repent. Or suppose a woman has 10 silver coins and loses one. Does she not light the lamp, sweep the house, and search carefully until she finds it? And when she finds it, she calls her friends and neighbors together and says, "Rejoice with me, I have found my lost coin." In the same way, I tell you, there is rejoicing in the presence of the angels of God over one sinner who repents. This is the word of our Lord Jesus Christ. Praise to you, Lord Jesus Christ. Let us pray. Heavenly Father, open our hearts and minds, and let your Holy Spirit talk to our spirits through your word and enlighten us that we may celebrate our 50 years of independence in the light of your gospel, that with the guidance of your word, we may live a happy life after the 50 years anniversary celebrations. This is our prayer to you in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. You may sit down. May the grace, peace, and love of God keep our hearts and minds at ease as we go through our meditation. Amen. Gutpela moning gen long yumi olgeta. Na happy independence. Yumi mas tok happy independence yet, bikos yumi fri. Yumi no fri, em tru tru bai yumi pilim pen. Pilim pen. Tasol insait long dispela fridom, yumi stil pilim pen, bikos sampela samting em go missing insait long wokabaut bilong yumi olsem independent state bilong Papua New Guinea. Things are not working right. That's why we feel the pinch of it. Yumi pilim. Yumi no pilim. Ol manmeri i pilim narapela kain, na ol pilim na daunim tasol na i stap. Just think about your wage and salaries earners. 50 percent of your wages and salaries goes back to the government, which is not supposed to be. And even kaikai prais bilong ol stua i go antap tumas. Now what can we say about it? We are still feeling the pinch. Em sampela samting. Mi no save, mi liklik mangi na dispela Wopa bisket, mi sa baim long 10 toea. 10 toea, Wopa bisket. Na nau, Wopa bisket, hamas? Em orait tu, yumi go orait tu, yumi go punde. Em sampela samting is happening right in the front of our faces. And we are feeling the pinch of it. Na tingim ol pikinini bilong yumi nau yumi karim stap. Tumora Mande, ol 17 yias na i go, ol bai protes. Ol bai protes. Wai bai ol protes long taim yumi tok yumi independent state of Papua New Guinea? Na yumi tok yumi fri. I soim olsem yumi no fri olgeta yet. Yumi no fri olgeta. Yumi no fri. We are lost somewhere along the way. We are lost. We are lost. 100 plus sipsip i stap, wanpela i lus. Em lus olsem wanem, yumi no save. Sik painim o, em kisim injury namel long rot o, kaikai paulim tingting bilong en na em i go kaikai long narapela hap i stap o. O papa bilong sipsip i no lukautim em gut na em i go lus long wanpela hap i stap o. Sampela samting kamap long dispela sipsip, em go lus. Em i go lus na em i go stap long we tu em, wasman sipsip i no save. Em i go lus na em i go stap arere long klif o, em i go insait long hul bilong graun o, em i go miks wantaim ol arapela sipsip na i stap o, em i go namel long ol wel dok na i stap o. Yumi no save. Tasol em wok bilong wasman sipsip mas painim. Mas painim. Namba wan samting, em wasman sipsip, em luksave. Em luksave olsem namba i no stret, 99 i stap, one is missing. One is missing. Among 10 silver coin, 9 i stap na 1 i no stap. Em i laik baim kaikai tasol man putim kaikai long maket na em laikim 1 kina, em no laikim 99. O 90 toea tu, em no laikim. O 90 toea tu, em no laikim. Em laikim 1 kina stret. 10 toea i no stap. Em lus. Something is missing. Something is not right. And the woman has to put it right. Na dispela meri tu, em lusim dispela 10 toea, hau em lusim tu? Long reading yu lukim gut, yu bai lukim olsem em i no tingim wanem hap em lusim dispela 10 toea. Em i no tingim. Long dispela as na long kisim bek, em swipim. Sapos em tingim, em bai go. Las taim tasol mi raun mi stap long dispela hap, so em bai go stret long dispela hap. Em i no tingim olsem, so em swipim whole haus. Em swipim whole haus. Sampela taim yumi i go popaia namel long rot wokabaut bilong laip na insait long wok laip o insait long bisnis laip o insait long famili laip samting, when you see something is going wrong along the way, sampela taim bai yu pikim stret go aut dispela. Tasol sampela taim you will be in a total dark state where you won't come to a realization, a proper realization of what is gone wrong. Na yu bai stap long tudak. Bai stap long tudak. Meri ya na man tupela mekim. Meri ya em swipim the whole house. Em soim olsem em akseptim em yet olsem she is already wrong. Em rong pinis, olsem na wok bilong em long sekim the whole house. Em hatwok samting tu, em bai inap sekim whole house, tasol em akseptim the fact olsem she had done wrong with the 1 kina, 10 toea has gone missing. Olsem na long kisim bek, em mas swipim the whole house. Em akseptim dispela rong, olsem it has already been done. Na tok, "Sorry, I have lost my 10 toea. I have lost my 10 toea. To get it back, I must sweep the whole house." Independence Day em de bilong yumi putim rong rait, a? Putim rong rait. I no taim bilong yumi slip kirap insait long rong bilong yumi, no. Yumi mas putim rong rait, so we can feel the taste of true independence. We can feel the joy that comes with the independence. Putting wrong right. Then you will see things will come good in your way. You will start to appreciate and enjoy dispela privilege bilong life, dispela privilege bilong independence. We got it free. And we must enjoy this independence to the full, as God wants Papua New Guinea to live a joyous life, because firstly, yumi mas amamas olsem em blessing from God, yeah, blessing from God. Why? Because tumbuna bilong yumi ol welkamim tok bilong God, olsem ol save pinis long em. Well, in fact, God em i stap pinis. Insait long Papua New Guinea, God em i stap pinis. Na ol waitman ol i kam lukim dispela fact God is existing in Papua New Guinea, but ol i kam putim ples klia tok, long yumi ken lukim, yumi ken harim, na yumi ken bihainim dispela God stret long we bilong em. Olsem na yumi, Papua New Guinea, it's God has already existed in this land. Na em blesim dispela kantri with rich resources na antap long em, em givim independence free. It's a blessing from God. It's a total blessing from God. We, people of this land, should enjoy to the full. But this joy that we are blessed by God to enjoy in our land has gone missing somewhere along the way. Has gone missing. How can we retrieve it? Hau bai yumi kisim i kam bek na mekim kamap samting tru bilong Papua New Guinea, na yu yet bai yu ken amamas, ol pikinini ken amamas? Naispela singsing ol tambarin komposim na ol singim na ol wokim paten long em. Em. Yumi gat dispela wok long kisim bek kantri, kisim bek dispela amamas God blesim yumi wantaim, kisim dispela ful blesing bilong fridom God blesim yumi wantaim. Taim yumi lukim insait long dispela lus, wanpela em laip samting em lus. Wanpela em dai samting lus. Laip samting em sipsip. Dai samting em moni lus. Laip samting. Wasman sipsip em lukim sipsip em lus, em laip samting lus. Nowadays, yu lukim sampela haus lotu, yu go, haus lotu empty. Haus lotu empty. Na dispela empty, em ol man bin sindaun long em bipo. Na nau em empty. I no long koki, i no long mosquitoes. Yu go long ples, yu bai lukim, i no gat man sindaun long haus lotu nau. Na ol go we? Ol manmeri bilong God. Dispela ol sipsip bilong God lus. Lus. Ol lus na i stap long we? Wasman sipsip painim long olgeta hap. Painim long olgeta hap. Painim long klip, painim long wara i stap long en, painim long arapela banis bilong sipsip i stap long en, painim, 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 painim. Nau long dispela taim i stap, maket ples i stap, sograun i stap, ples singsing i stap, arapela haus lotu tu i stap, kainkain lotu ol kirap long olgeta hap i stap. Pulim ol manmeri i go, i go, go pinis na haus lotu bilong Lutheran em empty na i stap. Empty. Bai yumi mekim wanem? Yumi bai sindaun olsem tasol na tok, ol raun raun ol bai kam. Em ol raun ya, ol raun. Yu go pinisim laik bilong ol, oke, ol bai kam na yumi lukim. Nogat. Jisas soim yumi narapela rot, em tok, wasman sipsip i go aut na painim. Painim na em putim antap long solda bilong em na karim na em kam putim insait. Em fatpela sipsip o, bun sipsip o, sik sipsip o, em i gat klinpela skin o deti skin, em nogat. Em putim antap long solda na tok, mi kisim sipsip i go lus, mi karim na i kam. Yumi amamas, yumi amamas. Yumi amamas. Ol manmeri bilong God, yu disaipel bilong Jisas. Yu save long tok tru. Dispela tok tru yumi no ken haitim. Yumi no ken kalabusim insait long yumi yet na i stap. Yumi gat wok long reach out. Reach out, lukim arapela brata susa bilong yu, yu sevim sol bilong em. Yu tokaut long marimari sori bilong God, brata, ating em inap. Em nidim sampela kain tok olsem, susa, em inap. Yu raun olsem, yu mekim olsem, yu livim dispela kain laip, em inap. Lotu stap. Marimari bilong God stil singautim yu, yu kam. Na yu save what? Yu mekim olsem na yu kisim wanpela brata o susa bilong yu kam bek insait long sios. Heaven rejoice, man rejoice, congregation rejoice. Sapos heaven rejoice, you are in a place where God em lukluk long yu na em bai no inap lusim ai bilong em long yu, because you are an interesting figure. You are an interesting figure. What more can this person do? I think he has a good heart to reach out, so I must support him in his drive to reach out another person. I think he's doing something fine, so mi mas sapotim, mi mas helpim, mi mas stap pusim long em. So when we reach out to touch other people's life, that's the time you will see God's hand in our lives. God's support will always be with us. God's blessings will always be with us. When we reach out to make things wrong become right, I think that's the way we will see God's hand coming forth to us to move this country to a better state. Wanpela mekim rong i stap, tokim em, I think it's enough. It's about time. Kisim em kam insait long banis bilong God. Na tok, marimari sori bilong God i stap. Laip long dispela graun, sotpela taim tasol na tupela stap. Yumi mas lukluk tu long laip oltaim oltaim bai yumi stap, em i stap. Nogut yumi tingting long laip long dispela graun, na bai yumi lus. I gat tupela samting mi save, lus insait long dispela stori. Wan em laip samting, tu em material samting. Taim laip samting em kam bek na i stap long posisen bilong em, material samting tu bai kam bek long posisen bilong em. Taim mindset bilong man em i stap long oda bilong em, olgeta arapela samting tu bai kam bek long oda bilong em. Yumi gat dispela wok long reach out na toktok long arapela brata na susa. It's Independence Day, 50 years anniversary we are celebrating. And let's go home with this message. Let's go make right what has gone wrong. Because Christ calls us to do this. Christ calls us to do this. We are called to become his disciples, to talk about wrong things and practice wrong things, and continue to ignore the right, and continue to create wrong things. No. We are called by Christ, by his grace, to live and to tell others about the good things God has done for us. Yumi tokaut long arapela, long gutpela bilong God, long marimari bilong em, sori bilong em, laikim bilong em. We have a life today to live. Yumi gat dispela laip long livim, na yumi gat laip oltaim oltaim. It's the promise and promise bilong God yet. Em mekim, yu wokabaut wantaim Krais, yu bai amamas long dispela graun, na bihain bai yu amamas oltaim oltaim long heven. Em, it's a trustworthy saying. It's a trustworthy saying. Yu wokabaut wantaim Krais, laip long dispela graun bai yu amamas. Laip bilong oltaim oltaim tu bai yu amamas. Bai yu kisim laip dispela. Olsem na manmeri bilong God, mi stop. Mi stop. Krais em soim gutpela pasin long mi. Aposel Pol em tok, mi traim best bilong mi laik i go, i go. I go long dispela mak, mi laik kisim, mi lukim mak ya i stap, finishing line i stap long hap. Mi lukim na mi taitim bun yet na mi laik go kisim tasol, mi ron yet long resis. Mi ron yet long resis. Mi no kisim yet. Mi lukim mak i stap, mi lukim na mi wok long ron yet. Mi go ron yet. Mi no kisim. Sem aposel, dispela aposel em unique. Em wanpela spesel. Long dispela reading nau yumi harim em tok, em man i save toktok baksait na em save bagarapim dispela gutnius na em even kilim ol wokman bilong Jisas tu, em kilim ol man. Em worst man, em aposel Pol. Tasol God singautim em na putim em insait long wok bilong em, na dispela man em aposel gen. Ol narapela disaipel we bihainim Jisas raun long olgeta hap, em abrusim ol. Na dispela man mekim toktok yumi lukim gut. Na yu mas luksave long posisen bilong em olsem wanpela aposel. Dispela mak mi laik go long en. Dispela gutpela laip mi laik lukim na mi wok long struggle yet na mi laik go kisim dispela. Mi laik kisim tasol i no inap, bikos wanem samting mi tingting long mi laik mekim, mi no save mekim. Wanem samting mi ting olsem mi laik mekim na mi amamas tru long toktok mi tok, mi no mekim olsem, tasol long pasin mi save mekim. Sampela kain toktok tu em save mekim. Aposel. Insait long 50 years yumi wokabaut olsem manmeri, insait long church, insait long gavman, insait long kampani, yumi wokabaut. Tru tumas. Tru tumas. It's a fact. Sampela samting yumi tingting long mekim, na yumi laik mekim, bai gutpela samting kamap, tasol dispela em i no go, abrus. Na sampela samting yumi tok, em mi no inap mekim olsem, tasol yumi go insait long sistem na yumi save mekim, na em orait. Wanbel i stap, 50 years nau yumi stap. 50 years. 50 years yumi kam inap. Yu sanap olsem manmeri bilong God. Yu sanap olsem manmeri bilong God. Yumi sanap olsem manmeri bilong God, na yumi muv olsem manmeri bilong God. Mekim samting olsem manmeri bilong God. Long toktok bilong yumi, long pasin bilong yumi. Na insait long dispela yumi abrus olgeta taim. Prea long dispela hat ya, aposel Pol i gat hat bilong tok sori long olgeta taim. Mi popaia. Samting mi tingting long mekim, mi no mekim rait. Lusim rong bilong mi na taim. Helpim mi long mi no. Mi mas abrus. Putim stret yet na putim lo gia stret na mi ron yet. Mi ron yet. Ol manmeri bilong God, yumi olgeta lus pinis. Lo sampela we lo laip yumi lus. Yumi lus. Yet tok bilong yumi lo ya tok olsem Krais, God, sori. God i painim mi, na mi stap bilong em, a? Before we come to church, before we become Christians, even before we are what we are today, we have been somebody else. We have been somebody else. You have your own story, I have my own. We all have our past. But larim i stap long past. This is our history. History are for us to remember and walk the right path into the future. Olsem na yumi lukim long dai bilong yumi, insait long dai lus bilong yumi, insait long pita, insait long wanem laip yumi bin lus. Lus pinis na i stap insait long strong bilong dispela kalabus, umben bilong Satan, na bagarap bai kisim yumi long en. Krais em pulim yu, na putim yu antap long solda bilong em, na tok, "This is my sheep I was looking for all these times, and now I found him, I found her. I am putting on my shoulder." I no holim olsem o nogat. Mi putim em antap long solda bilong mi, na mi bai karim em i go yet long banis we 99 i stap long en. Be a champion. Laspela tok. Be a champion. Be a champion. Lo solidarity, wanem samting i go rong, yu solidarity na yu tok, "I for one, mi bai drive long righteousness bilong kantri, righteousness bilong society, righteousness bilong church, righteousness bilong laip bilong mi, righteousness bilong family bilong mi, righteousness for me as one, I must stand up. Because I am saved by the grace of Jesus. I am saved by the grace of Jesus." Yumi tok olsem na yumi go, a? Go wantaim dispela tok. As for me, someone being saved by the grace of Christ, I want to be a champion in this life, and I want to be a champion when Christ comes back. May the grace, peace, and love of God keep our hearts and minds at ease now and